Монгол гээшэмнай хүнэй дээжэ гэжэ ехэ богдо табиһан юм. Монголшууд, монгол шуһатан, монгол урагтанда ганса халханууд ороно бэшэ. Эгээ олон, ехэ уластаа һууһан халханууд монголой нэрые ганса бэедээ няаха дуратай байдаг. Энээнһээ лэ боложо худхаляа болоно. Үшөө тиигээд ород гүрэнэй засаг ерэһэнһээ хойшо агууехэ дайша монгол угсаатаниие арбан тээшэнь таһа татажа, жэжэ-жэжэ яһатанууд гээшэт гэжэ ухаандамнай оруулха гэжэ оролдодог. Мүнөөшье болотор тэрэниие урдаа баряад ябадаг. Үнгэрһэн зуун жэлэй 50-яад он болотор манай республикамнай Буряад-Монгол гэжэ ябаа. Энэ һаяхан болоһон юумэн гансашье эдиршүүлдэ бэшэ, наһаашье эдиһэн зондо мартагдаһан байна. Ехэ гүрэнэй үгэ хатуу. Мүнөө сагта хилын саана байһан халханууд, бүри хаагуур Хитадаар ажаһууһан чахарнууд, ойрадууд гэхэ мэтэ ондоо яһатаншье нэрэ тоологдоно. Өөһэдөө бидэ ухаанайнгаа нэгэ жаахан буланда монголшуудай нэгэ таһаг гээшэбди гэжэ бүр-бүр гүүлээд, буряадаа урда нэрэ болгоод ябанабди. Бурятом. Бурят. Эгээ буряад. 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 Монголшууд бэшэ гээшэ. Бэшэ. Монголһоо ондоо яһатан бэшэ. Манда монголһоо ондообди. Буряад. Монголһоо ондоо бэшэ. Ондоо. Я считаю себя бурятом. Я бурятка. Буряад гээд тоолодогби. Харин түүхэ соёлоо мартаагүй, сэдьхэлэйнгээ шадал тараагаагүй, зүрхэнэйнгөө гал унтараагаагүй хара толгойтон монгол урагтанай нэгэ гээшэб гэжэ, ехэ богдые сагаан тохом дээрэ үргэһэн ута бодолтоной нэгэ гээшэб гэжэ, хүхэ монголой нэрэ унагаагаагүй зоной нэгэ гээшэб гэжэ ябаха. Заяандаашье үндэр нэрэеэ мартахагүй. Буряад арадые нэгэ хүн шэнги хараха болоо һаа, эсэгэмнайшье, эхэмнайшье монгол угсаатан болоно. Тиихэдээ бидэ буряад, миин буряад болоно гүбди, или буряад-монголшууд болоно гүбди? Би буряад-монгол. Минии һанаа зүбшэхэдэмни, буряад-монгол гэжэ зүб лэ даа. Яагаад гэхээр мүнөө эндэ Россида бидэнэр монгол угсаатан гэжэ хальмагууд, буряадууд гэжэ амидардаг, монгол хэлэтэй болохоор, яажашье байгаад бидэнэр буряад-монгол гээд ябаһан дээрэ байха даа гэжэ би бодоно. Буряад-монголшууд гэхэ зүб бэшэ юм гү, шалди? Би һананаб, буряад-монголшууд гэжэ зүб бэшэ аал даа. Тон адлибди гэжэ һанагдадаг даа. Тон адлибди. Гурим юумэмнайшье адли, тиигээд лэ урдандаашье сугтаа нэгэл яһатан ябаһан юм шалди даа. Мүнөө һанахадаа, буряадууд бидэ нэгэ амяараа гээшэбди, монголшууд, хальмагууд гээшэ даа ондоо-ондоо яһатан болоһон хэбэртэй гээд, тиимэ аа. Мүнөө сагта тиимэ гэжэ һанагдадаг, тиигээд но нэгэн лэ болоо һаамнай һайн байха гэжэ һананаб. Ехэ гүрэн хадаа сэхэ нэрэеэ үндылгэхэ, хамта байһан арадуудые өөртөөл адли болгохо гэжэ оролдохо. Тэрэмнай боложол байна хаш. Соло, ухаан, һургуули, мэргэжэлтэй, эндэ тэндэ дээгүүр гараха шадалтай буряадууд бидэ хэнһээшье ондоо яһатан гээшэбди гэдэг сохом болонхой. Нээрээшье тиимэ, бидэ шадалтайшьебди, урагшатайшьебди. Теэд урданайнгаа түүхэ, түрэл хэлэеэ юундэ мартанабибди? Түүхээ мартабал, ойн оёороор зайжа, хамагһаа тэрьедэжэ, хоргодожо ябагшадай гарбалда орохобди. Үгы һэн ааб даа, бидэ агуу сэрэгшэ, агуу ехэ эсэгын хүүгэд гээшэбди. Үнгэрһэн сагаа буляалгаа һаа, ерээдүй сагта ямаршье нэрэгүй ерэхэбди. Бурхан зайлуул тэрээнһээ. Бурхан зайлуул.